Good afternoon to everyone. I hope you're doing well. Hlâo hĭn kâo lŏ kkuh jih jang diih mơ̆ng mông pđung săp YouTube klăm anei. Klăm anei jing klăm hruê pă, mlan 4 lơ 16. Hruê mông ñu đuĕ hmar leh anăn ñu amâo dôk guăn drei ôh. Mrâo đĕč ƀiădah mlan 4 lơ 16 leh. Mơ̆ng mông kâo kiăng pha brei diih klăm anei, anăn jing bruă khua Yuăn Tô Lâm hăng mô̆ ñu, ñu nao ti čar Khač, leh anăn khua Khač Xi Jinping iêu ñu nao tuôm ti čar Khač. Ñu nao mơ̆ng hruê dua, leh anăn truh hruê êma. Anăn jing hruê ñu nao. Kâo kiăng yăl dliê tŏ ti anăn, kâo kiăng yăl dliê ƀiă kơ klei tơdah khua păn kŏ čar Mi anei ñu dôk 2 thŭn leh. Thŭn 2028 jing ñu bi thơm ñu. Ya klei srăng truh kơ lăn ala drei. Anăn kâo kiăng yăl dliê klăm anei. Leh anăn kâo mơak lŏ bưp diih. Leh anăn kâo lač jăk jih jang diih mâo pioh mông, leh anăn hmư̆ klei kâo pơpha, leh anăn yăl dliê kơ diih grăp mông kâo mkra hlăm kênh YouTube anei. Leh anăn kâo hmăng hmưi jih jang phung drei suaih asei mlei grăp hruê. Si ngă thời tiết hlăm diih dôk ară anei hĭn? Jăk mơh hĕ? Ƀiădah thời tiết ti anôk North Carolina kâo dôk anei, hruê kăm anei ñu jing hlơr, ñu êa mơai. Pơmei lĕ mei yap độ F jing 91, 92 độ F. Pơkă hăng diih, diih yap độ C, jing 31, 32 độ C hlăm ƀuôn sang Montagnard drei. Anăn kiăng lač kơ diih, kâo kiăng yăl dliê ƀiă hlăm klei krĭng mei dôk anei, ară anei hĭn, hlăm North Carolina ñu kăm, amâo brei ôh kơ ƀuôn sang tuč pui, kĕ pui, tơdah mâo ih kiăng ăm ñăm hlăm gah êngao. Tơdah ñu ƀuh, leh anăn ñu phak ih, ñu mă ih, kyuadah hlơr ktang dih, ñu huĭ nao ƀĭng pui. Tơdah ta ăm ñăm ta pui anei yơh, ñu ƀơ̆ng glei klô anei. Yua kơ ih thâo mĭn ƀơ̆ng glei klô čar Mi anei, dơ̆ng mơ̆ng đưm tuh thŭn, tuh thŭn, arăng ƀu mâo čuh pui ôh. Knŏng dôk knŏng kyâo, hla ñu, kyâo krô ñu joh, ăt dôk knŏng ti anăn. Tơdah pui ƀơ̆ng lĕ, pui ƀơ̆ng ñu ktang adi. Yua anăn hlăm ti ƀăng mei dôk anei ñu kăm, amâo brei ôh ƀuôn sang kĕ pui gah tač, ƀiădah ih ăm ñăm gah tač, ñu amâo brei ôh, ñu kăm. Anăn, tơdah lĕ hlei pô dôk hlăm čar Mi ti ƀăng North Carolina anei, ti ƀăng arăng mkăn kâo amâo thâo ôh. Kâo amâo kiăng luč mông diih ôh, ară anei drei kiăng hmư̆ kâo yăl dliê kơ diih klei hing mrâo. Anăn jing khua Yuăn Tô Lâm, ñu phrâo arăng jao bruă ñu, jing ară anei dih ñu lĕ ñu mâo dua gĕ ară anei. Arăng iêu Việt Nam Yuăn lač chủ tịch nước leh anăn tổng bí thư, jing hjăn ñu kuar dua khua. Yua anei leh kơ arăng Việt Nam diih ruah leh anăn djŏ ñu jing chủ tịch, pap ñai ƀing nao mrui, mrui kiăng hgăm dih. Nao leh kơ ñu djŏ khua chủ tịch hăng nao tổng bí thư anei, leh anăn tañ mtam khua Khač anăn ñu Xi Jinping, ƀĭng phung Yuăn ñu dịch ñu lač Tập Cận Bình. Iêu ñu leh anăn nao tuôm ñu ti čar Khač dih. Drei kiăng thâo, kâo kiăng brei diih thâo, yua klei yuôm khua Khač čiăng kơ khua Yuăn nao tuôm ñu ti čar Khač. Anei kâo kiăng yăl dliê kơ diih. Kâo hdơr tơdang thŭn arăng blah hlăm Việt Nam, ama kâo ñu nao ngă kahan, kahan Mike Force. Leh anăn ñu nao blah ti gah krĭng Kon Tum dih, ñu lač nao ñu ƀuh kahan Khač, tơhan Trung Quốc. Yuadah kahan Trung Quốc lĕ ñu jing hĕ arăng ruah ƀĭng phung hđeh dăm anei, ñu prŏng, ñu glông. Ñu mthê hăng nao bộ đội Yuăn. Bộ đội Yuăn lĕ ñu ƀu hmâo sar, ƀu hmâo ñăm ôh, knŏng klang kleh kơ ñu ƀơ̆ng bui blang hăng ia măm. Jing ñu mthê nao bộ đội Khač hăng bộ đội Yuăn ñu mthê, hlăk nuk đưm dih. Pap ñai nao rơ̆ng mrui ñu găm. Ñu klam anei ñu mâo lu nao mrui. Kâo wơr bĭt ba nao jrao ta pruih anăn ñu ƀâo ñu amâo kiăng dôk jĕ drei ôh. Mâo huĭ ôh. Yua anăn drei thâo bruă yom khua Khač ñu jak iêu khua Yuăn nao ti čar Khač ară anei hĭn, leh anăn diñu kiăng ñu lač dua ñu jing sa, kiăng lač Tô Lâm msĕ mơh, leh anăn jih jang anei khua Yuăn ñu dôk gah gŭ klei dưi khua Khač, kiăng lač. Jing hĕ Tô Lâm, kơ ñu êpul tui gah Khač. Diñu lĕ thâo luar hơăi yơh. Leh kơ mlan hlâo, ƀĭng khua Mi anei ñu lač hlei kiăng tham gia kơ klei hòa bình Gaza, Tô Lâm ñu giả vờ. Ñu lač kâo kiăng tham gia mơh, leh anăn ñu hriê ti čar Mi anei. Tơdah ñu hriê ti čar Mi anei, ƀĭng đài Fox, ƀĭng nhà báo arăng nao quay phim ñu, leh anăn ñu lăng snei. Ñu lăng msĕ si mnuih khŏ, mnuih dư. Tơdah ñu hriê ti anei, kiăng lač ñu hriê ti anei, ñu kiăng mă pran jua ƀĭng phung Mi leh anăn phung phương Tây đĕč, biă mă ñu amâo kiăng nao tui hlue êpul gah phương Tây ƀiădah lĕ čar Mi ôh. Anăn kiăng lač, ƀiădah hruê anei, mơ̆ng hruê dua anei ñu truh ti čar Khač yơh. Arăng tŭ drông ñu, arăng pnah phao, jing arăng tŭ drông ñu hăng klei grưh kơang. Kyuadah Khač yua diñu leh anăn hlăm čar Việt Nam. Ară anei ñu lač, khua Khač ñu lač ñu srăng djru hlăm čar Việt Nam mơ̆ng klei Mi pia AI. Ƀĭng AI, AI anăn lĕ kiăng lač hrup hăng camera, hrup hăng người máy, ñu kiăng djru kơ knŭk kna Yuăn. Leh anăn ñu srăng djru kơ knŭk kna Yuăn lu bruă gah kahan, leh anăn gah klei buih ƀơ̆ng. Yua anăn diih ƀuh hlăm Việt Nam, diih lač ƀĭng sang glông, ƀĭng leh anăn công ty prŏng prŏng, ƀiădah ƀĭng khua čô diñu lĕ mơ̆ng čar Khač hơăi. Anăn jing drei thâo. Yua kơ mơ̆ng nội bộ Việt Nam, ƀĭng phe ñu amâo tui ôh Khač anei, ăt mâo mơh. Leh anăn ñu pơmĭn Tô Lâm srăng tui phe Mi, ƀiădah phe phương Tây. Ƀiădah truh ară anei hĭn ñu mâo djă dua khua, chủ tịch nước hăng tổng bí thư anei, diñu hlŏng nao hlao ti čar Khač dih. Jing hĕ anei jing hlăm čar Việt Nam drei lač kpă. Diñu amâo tui phe Mi ôh, drei kiăng lač ƀiădah phe Prăng, ƀiădah phe phương Tây ôh. Anei jing bruă Tô Lâm ñu nao. Yua kơ jih jang Khač djru ñu mơ̆ng đưm, leh anăn truh ară anei hĭn. Anăn jing drei thâo. Mâo êpul gah kahan, êpul bộ đội gah Việt Nam. Diñu amâo jăk ôh khăp Tô Lâm. Ƀiădah ñu pơmĭn Tô Lâm, ñu lač sa hruê Tô Lâm ñu ăt bĕ đuĕ mơ̆ng Khač mơh, anăn diñu pơmĭn. Ƀiădah ară anei jing hĕ drei lač tum num leh. Khač jao bruă kơ ñu. Jing ñu dôk gah gŭ klei dưi Khač. Anăn boh nik ñu bruă Tô Lâm ñu nao ti čar Khač. Leh anăn kiăng kơ kĭ hră mơar, leh anăn khua Khač, knŭk kna Khač srăng bi êdah brei diñu, črâo brei diñu si êlan srăng êbat ti anăp anei. Tơdah ñu đối phó hŏng klei, hrup hŏng lač klei blah hŏng Mi, ƀiădah hlăm čar Đông Nam Á, ƀiădah hlăm čar châu Á. Jing ară anei, Tô Lâm nao pư̆ khua Khač črâo brei ñu si êlan srăng êbat ti anăp anei, tơdah mâo klei rŭng. Anăn jing kŏ yuôm ñu. Khač srăng lač ih ngă snei, leh anăn ih ngă snei. Ƀiădah hlăm lăn Việt Nam, hmei kiăng yua anôk anih kahan, ƀiădah anih klei buih ƀơ̆ng, anih klei sĭ mnia, leh anăn anih kra lu mta bruă. Anăn jing phŭn bruă khua Khač ñu iêu Tô Lâm nao ară anei hĭn. Tơdah ñu nao truh ti čar Khač ară anei, ñu hơ̆k leh anăn ƀô̆ mta ñu bi mngač leh anăn knŭk kna Khač tŭ drông ñu, mthê hŏng hruê ñu truh ti čar Mi anei. Mlan hlâo ñu truh ti čar Mi, ñu dlăng snei, dlăng snei, msĕ si mnuih dư, mnuih khŏ. Ƀĭng nhà báo arăng quay. Ƀiădah ñu kiăng lač hlăm ai tiê ñu, kâo amâo tui diih ôh, kâo knŏng lợi dụng diih. Kiăng lač snăn. Ƀiădah ară anei, ñu mâo hlăm čar Việt Nam ară anei lĕ mơ̆ng klei buih ƀơ̆ng. Diih thâo leh. Anôk 75, knŭk kna Mi ñu cấm vận čar Việt Nam, knŭk kna Việt Nam. Klei cấm vận lĕ, tơ mâo ñu cấm vận ih, ih ƀu mâo dưi ba hriê mnơ̆ng, sĭ mnơ̆ng ih hlăm čar Mi ôh, ƀiădah ƀĭng đồng minh hŏng Mi ôh. Leh anăn truh thŭn 98, tổng thống anôk Bill Clinton anei jing hĕ diñu mlih hĕ, ñu lui hĕ Yuăn mơ̆ng klei cấm vận. Ƀiădah phrâo ară anei hin, mơ̆ng knŭk kna Mi, ƀing phung sĭ mnia ñu kiăng anôk điều tra hlăm knŭk kna Việt Nam mơ̆ng klei sĭ mnia. Tô hmô Việt Nam ăn gian, ƀiădah lĕ hàng hóa anei amâo djŏ hàng hóa Yuăn ôh, ƀiădah hàng hóa Khač. Yua kơ thŭn hlâo lĕ, khua Mi ñu lač anôk tariff ñu, anôk thuế čar Khač 50, 60%, leh anăn ñu lač Việt Nam ăt msĕ mơh, ƀiădah ñu lŏ trŭn hĕ Việt Nam, ñu lač 20%, 20%. Anăn ñu čiăng lač. Ƀiădah ară anei, tơdah Tô Lâm ñu nao ti čar Khač anei, tơdah Mi ñu nắm tin tức, tô hmô Việt Nam amâo srăng tui ñu ôh, ya klei srăng truh knŭk kna Yuăn dơ̆ng tŏ ti pnăp. Năng ai Mi lŏ lač ôh, lĕ mơ̆ng Khač, mơ̆ng thuế anei, tơdah ih sĭ mnia hăng hmei, hmei thuế ih 50, ƀiădah hmei thuế ih msĕ hmei thuế Khač mơh. Tơdah thuế cao glông đei, jing hĕ djiê mơh, tô hmô di ih mkra sum ao, leh anăn lu hàng hóa mkăn, đa cà phê, tiêu, tơdah ih amâo dưi sĭ, amâo dưi ba hriê ti čar Mi anei ôh. Ƀiă biă mă čar mkăn ñu blei. Tô hmô ih ba cà phê ih nao sĭ hlăm čar Kur, čar Thái, hlei či blei ih, amâo anih blei ôh. Knŏng ih ba hriê ti čar Mi, kah ih dưi hdĭp. Tơ anăn, yua kơ Mi ñu thâo mơh Yuăn ñu luar, ñu ƀlơr. Ñu lač hàng hóa mới anei. Tơdah ih dôk ti čar Mi ih thâo. Tô hmô ao, ih nao blei ao, ih ƀuh ñu iêu made in Vietnam. Ƀiădah anei jing klei diñu luar. Ƀing phung Khač brei diñu, leh anăn ñu mơĭt, ñu čih anăn sản xuất tại Việt Nam, sản xuất hàng hóa Việt Nam. Ƀiădah hăng klei sĭt, amâo djŏ hàng hóa Việt Nam ôh. Ƀing mnuih Yuăn, mnuih Việt Nam, diñu amâo mâo máy móc ôh. Kơ ñu knŏng lệ thuộc hăng čar Khač ƀudah čar mkăn. Ƀing hmâo công nhân mă bruă hmâo, ƀiădah amâo djŏ diñu pô ôh ngă làm chủ. Anăn jing klei sĭ mnia hlăm Việt Nam. Yua anăn, jăng jai mơ̆ng ară anei čar Amêrik ñu hlăk căng thẳng, hlăk bi blah hăng čar Khač. Leh anăn Khač ñu thâo, ñu ba hàng hóa ñu nao ti Việt Nam, mă mơ̆ng Việt Nam nhập khẩu rai truh ti čar Mi anei. Ƀiădah tơdah pnăp anei, msĕ si ară anei Tô Lâm ñu nao hlăm čar Khač, jih jang klei ñu hmư̆, leh anăn knŭk kna Khač, khua Khač trâo brei ñu ngă. Năng ai Mi srăng thuế ñu cao mơ̆ng anei pnăp. Anăn kâo kiăng bi thâo brei kơ di ih, yua kơ hlâo dih kâo lač khua Yuăn srăng nao ti čar Khač. Di ih amâo thâo ôh bruă hgĕt ñu nao ti čar Khač. Boh nik ñu, diñu kiăng bi kjăp tŏng krah dua ayŏng adei ñu hlăm klei kahan, leh anăn kiăng bi kdơ̆ng wĭt hăng Mi ƀudah Tây Phương. Anăn jing bruă yuôm Tô Lâm ñu nao ară anei hin. Anăn kâo kiăng yăl dliê klah čŭn ƀiă kơ klei khua Yuăn ñu nao ti čar Khač ară anei hin. Hruê êma gei ñu wĭt, jing ñu nao mơ̆ng hruê dua truh hruê êma. Drei ka thâo ôh klei truh pnăp si ñu srăng jing. Ƀiădah tơdah mâo thêm ya klei hing mrâo, leh anăn kâo srăng yăl dliê kơ di ih mơh. Tơdah tô hmô mâo klei hing mrâo tŏng krah Việt Nam hăng Đông Nam Á drei, châu Á drei tô hmô snăn. Leh anăn kâo kiăng yăl dliê ƀiă hlăm klei ară anei tui drei hmư̆ čar Iran hăng Mi, tŏng krah dua diñu năng ai ñu klei bi blah ñu srăng mdei leh, ƀrư̆ ƀrư̆ ñu srăng mdei leh. Yua kơ tơdah Iran ñu ƀu mâo tŭ ư ôh ya klei Mi kiăng, jing gleh kơ diñu mơh, gleh kơ ƀuôn sang ñu, knap mñai ƀuôn sang ñu. Tui drei ƀuh, Iran ñu srăng tŭ ư ya klei Mi hưn kơ diñu, ya klei Mi kiăng. Jing drei ƀuh ñu srăng ênang ƀiă leh. Ƀiădah pnăp anei drei ka thâo ôh si ñu srăng jing hăng klei msĕ si lŏ blah hă, ƀudah lĕ hlŏng mdei leh. Tui drei mĭn, ñu srăng mdei leh. Anăn hlăm krĭng Iran. Anei kâo kiăng yăl dliê ƀiă kơ klei čar Mi anei leh anăn khua păn kŏ Mi. Diih thâo leh khua păn kŏ Mi anăn ñu Trump. Dôk dua thŭn. Thŭn 2028 ñu jih term. Jing khua, ih ngă khua hlăm čar Mi lĕ pă thŭn. Tơdah lĕ ih lŏ bầu tal dua, tơ mâo ƀuôn sang bầu djŏ anăn ih, lĕ ih lŏ tiếp tục jing hĕ ih mâo păn thŭn. Ƀiădah drei čiăng thâo ară anei hĭn dôk dua thŭn, dôk êbeh dua thŭn, jing hĕ khua păn kŏ Mi anei ñu amâo dưi nao lŏ drei lač tiếp tục nao čiăng kơ bầu dơ̆ng ôh yua kơ ñu jih leh, ñu mâo dua đợt leh ñu. Tui drei ƀuh ară anei, kâo ƀuh ară anei mơ̆ng rŏng lăn ala drei. Tơ mâo drei lăng Liên Hiệp Quốc jing hơăi mang ară anei. Pul NATO hơăi mang. Anăn lu pul mkăn, pul human rights msĕ si hơăi mang. Lu pul mkăn drei ƀuh ară anei jing hĕ msĕ si hơăi mang. Kyuadah mơ̆ng đưm truh ară anei, čar Mi ñu tuôm đru, tơ mâo čar anei, đru čar dih, tơ mâo ñu đru tơhan ñu hlăm châu Âu, hlăm châu Á, msĕ snăn. Ƀiădah hlei pĕ boh, hlei lei čar arăng. Tui kâo pơmĭn ară anei, jing hĕ knŭk kna Mi ñu čiăng pơhrăm brei kơ rĭm boh lăn ala, ñu lač brei diih hdĭp thâo hdĭp diih pô, amâo djŏ knang čar Mi hmei ôh. Tui anăn, tui hŏng klei kâo pơmĭn. Ñu čiăng lač diih kiă kriê diih pô, leh anăn diih nao, tơ mâo bảo vệ lăn ala diih pô. Amâo djŏ hmei ôh. Yua kơ ka thê yơh msĕ si arăng thâo tŭng čar Mi. Arăng yua kahan ñu, leh anăn ñu mgang brei tar ƀar lăn ala. Tơdah ñu mgang anei, tơ mâo ñu brei phung kahan nao, amâo djŏ nao hơăi mang ôh. Leh anăn prăk ƀuôn sang Mi, prăk knŭk kna ñu či nao čem phung kahan. Anăn brei diih thâo. Tui kâo pơmĭn mơ̆ng lăn ala drei ară anei msĕ si knŭk kna Mi ñu lač kơ jih jang lăn ala brei diih kiă kriê diih pô, leh anăn čem rông diih pô. Anăm knang mơ̆ng hmei ôh. Anăn jing sa klei kâo pơmĭn. Leh anăn lăn ala drei gah klei đăo. Pô hưn lui hlâo jing lăn ala drei srăng mâo kjuh thŭn klei răm rai prŏng. Ƀĭng phung hưn lui hlâo, msĕ si Êsai, Y-Yôhan, Đaniel, Y-Pôl, anăn lu pô mkăn. Ñu lač hlăm hruê knhal tuč, hlei mâo anăn hlăm klei Aê Diê hdĭp, hlăm hră klei hdĭp Aê Diê, ih srăng mtlaih. Yua hgĕt kâo bi hdơr kơ ih, kâo blŭ leh, leh anăn lŏ blŭ, blŭ leh lŏ blŭ. Yua kơ hlăm sang Aê Diê drei, amâo ôh pô hlei yăl dliê kơ klei Yêsu ñu lŏ hriê, leh anăn Yêsu srăng ba ƀĭng phung đăo nao ti hiăng thul. Tơdang kjuh thŭn klei răm rai truh. Kjuh thŭn klei răm rai truh. Tơdah ih dlăng hră Đaniel kdrêč 9 êlan 27. Ñu lač lu arăng bi gŏp hrăm mbĭt mơ̆ng pul anei, leh anăn čiăng mkra kơ klei hnŭk hnua. Ñu lač hlăm klâo thŭn hnăm mkrah, klei hnŭk hnua anei arăng srăng prai hĕ. Leh anăn tiếp tục klâo thŭn hnăm mkrah. Kjuh thŭn, klâo thŭn hnăm mkrah anei yơh, ñu pia, Yuăn pia đại nạn. Great Tribulation, Mi ñu lač, drei lač klei răm rai prŏng. Jing mơ̆ng thời gian drei ară anei lĕ, drei hlăk kčưm. Jing drei ƀuh, yua anăn kâo lač kơ diih, lăn ala drei ñu mlih ară anei. Dơ̆ng mơ̆ng mlan thŭn anei, truh kơ anăp lăn ala drei ñu ƀu mâo msĕ đưm dơ̆ng ôh. Lăn ala drei ñu mlih knŭk kna mrâo, leh anăn ñu mlih bộ máy mrâo, ñu mlih system mrâo. Yua kơ Yêsu ñu lač, hlei đăo kâo, ñu srăng mklaih mơ̆ng klei răm rai prŏng. Ênuk drei ñu msĕ si ênuk Nôê, amâo mdê ôh. Yua kơ drei ƀuh ară anei, msĕ si hlăm lăn ala drei ară anei. Lu klei drei ƀuh srăng mâo klei êpa, srăng mâo klei bi blah. Mơ̆ng 3 thŭn, 3 năm rưỡi đại nạn anei lĕ, ƀĭng phung hlei mâo anăn hlăm anăn ñu mơ̆ng hdruôm hră Aê Diê klei hdĭp, diñu srăng nao ti hiăng thul dôk hrăm mbĭt hŏng Yêsu. Jing ƀĭng phung anei ñu amâo ƀuh ôh klei 3 thŭn hŏng mkrah, klei răm rai prŏng anei. Knŏng hlei pô dôk wĭt jing drei ƀuh. Leh anăn drei srăng găn mơ̆ng ñu lač, msĕ si drei găn nao ti găn hang pui hlơr, drei srăng mklaih. Tơdah drei amâo nao ôh ti anih hiăng thul anei, jing drei dôk wĭt ti lăn ala anei, leh anăn drei dôk wĭt ti knŭk kna knăm mmăt ñu kiă kriê. Yuadah drei khăm dlăng wĭt knŭk kna Mi ară anei. Knŏng dôk sa čô knŭk kna Mi ñu mgang brei anak čô Aê Diê. Êngao mơ̆ng knŭk kna Mi anei, amâo hlei pô mgang brei kơ drei ôh. Ƀiădah klei Aê Diê blŭ ñu lač, Yêsu ñu lač, ñu srăng ba anak čô ñu nao ti hiăng thul. Ti hiăng thul anei ñu amâo djŏ ñu lač hiăng thul ôh. Mŭk nghĩa bóng. Anih anei lĕ anih an toàn. Amâo hlei dưi nao mblah ôh. Amâo hlei dưi nao mrai ôh. Anih hiăng thul anei. Leh anăn tơ truh jih 3 thŭn klei răm rai prŏng, Yêsu ñu lŏ trŭn ti lăn ala anei, ñu lač ñu srăng kiă kriê 1000 thŭn ênuk nua. Leh anăn kâo hmăng hmưi ƀĭng ayŏng adei, mông anei jing mông myun kơ drei, tơdah drei ka mă tŭ anăn Yêsu, brei drei kmhal klei soh drei, brei drei đăo Aê Diê, leh anăn drei srăng hmâo klei bi klaih. Anăn kâo čiăng yăl dliê hlăm anei. Leh anăn bruă lăn ala drei, brei drei wah lač Aê Diê. Aê Diê ñu srăng hmư̆ drei, leh anăn Aê Diê ñu srăng dôk hrăm mbĭt drei, đru drei, blah brei kơ drei. Kâo mjưh ti anei, kâo hmăng hmưi ayŏng adei ti čar Mi anei, mơ̆ng hlăm anei, Aê Diê dôk mbĭt, pha brei klei jăk jĭn, klei suaih asei mlei. Leh anăn hmăng hmưi ƀĭng ih hmâo klei đăo, kjăp klei đăo ta. Ăt msĕ mơh, kâo hlâo čiăng mjưh anei, kâo lŏ kkuh jih jang ayŏng amai adei ti ƀuôn, kâo hmăng hmưi diih hmâo Aê Diê, mă tŭ anăn Aê Diê. Leh anăn drei srăng ba wĭt lăn ala drei, drei srăng hmâo klei bi mklaih mơh. Tơdah hlăm klei răm rai prŏng truh, drei srăng dôk mbĭt hŏng Yêsu. Anei kâo mjưh ti anei, leh anăn kâo lač jăk jih jang diih pioh mông hmư̆ klei kâo yăl dliê. Rơkâo diih wah lač brei kâo, čiăng kâo dưi hmâo mông suaih asei mlei leh anăn kâo dưi pđung asăp kơ diih ya klei truh ti rŏng lăn ala drei, leh anăn ya boh blŭ Aê Diê ñu čiăng drei ngă. Anăn kâo mjưh ti anei, kâo lač jăk kơ jih jang, leh anăn lŏ bưp diih ti anăp anei. Bye.